ဗိုလ်ချုပ်မှူးကြီး မင်းအောင်လှိုင် ဘယ်မှာလဲ။ Min Aung Hlaing hoóde héte hoçé? Min Aung Hlaing ore dase dóribolla ICJ ttú dase warrant bair gorí diyé. Háliya dóri dase Bormár decótte dase becá-becí kúci óiye, ze tará néki militerir ulda asé hítara. Kissúye dase Ruáingare cúkuriya gorér, ar kissúye dase hóde Ruáingalla bóli ar dase añárar zibá néki militerir lidar asé hítara dase aziya dóribolla dase ICJ ttú warrant bair gorí diyé. Mane Ruáingar nam fottí mukót óigiyé de yían dase aññí onoráre deháiyi soóna. အပြည်ပြည်ဆိုင်ရာရာဇဝတ်တရားရုံး ICC မှာ ရိုဟင်ဂျာအရေးတရားစွဲဆိုမှုကို 2018 ခုနှစ် ဧပြီလမှာ စတင်ခဲ့ပါတယ်။ ပြည်ပြည် ဆိုင်ရာရာဇဝတ်တရားရုံး ICC ရှေ့နေချုပ်က မြန်မာစစ်ကောင်စီခေါင်းဆောင် မင်းအောင်လှိုင်ကို ဖမ်းဝရမ်းထုတ်ဖို့ တောင်းဆိုလိုက်ပါတယ်။ ရိုဟင်ဂျာတွေကို နှင်ထုတ်ခြင်းနဲ့ ညှဉ်းပန်းနှိပ်စက်ခြင်းအတွက် လူသားမျိုးနွယ်ပေါ်ကျူးလွန်တဲ့ ရာဇဝတ်မှုတွေနဲ့ တရားစွဲဆိုဖို့ ဖြစ်ပါတယ်။ রোহিঙ্গা গণহত্যার প্রমাণ পাওয়ায় মিয়ানমারের সিনিয়র জেনারেল এবং ভারপ্রাপ্ত প্রেসিডেন্ট মিন অং হ্লাইনের বিরুদ্ধে গ্রেপ্তারি পরোয়ানা জারি করতে আবেদন করেছেন আন্তর্জাতিক অপরাধ আদালতের সিনিয়র আইনজীবী। 2024 ခုနှစ် နိုဝင်ဘာလ 27 ရက်အတွက် BBC ရဲ့နောက်ဆုံးရသတင်းတွေကို လန်ဒန်မြို့ကနေ တိုက်ရိုက်တင်ဆက်ပေးနေပါပြီ။ ကျွန်တော် မောင်ဇေယျပါ။ မြန်မာစစ်ခေါင်းဆောင်ကို ဖမ်းဝရမ်းထုတ်ပေးဖို့ ICC ရှေ့နေတွေက လျှောက်လွှာတင်သွင်းလိုက်ပြီ ဖြစ်ပါတယ်။ မင်းအောင်လှိုင်၊ မင်းအောင်လှိုင်၊ ဝရမ်းပြေးတဲ့ဘဝ မင်းစစ်သားမလား။ သတ္တိရှိလား။ ယောက်ျားဆိုရင် ICC ခုံရုံးတက်ပြီး ရှင်းရဲလား။ ကျေးဇူးကန်းတဲ့ကောင်။ ICC က တရားစွဲ Kissú kissú Bormár decótte ókkole hoódde, hóde Ruáingaye ziyán néki goijjé, aijjó dec thíyaye gorí nofaré. Ruáingaye ziyán néki gorér, yían dase aijjó fura dec thíyaye gorí nofaré. Kintu ziín néki añárar decór mazé hodún fóñsa koum asé, fóñsa koum híine dase añáráre ki gorí boi táke? Mún gúriyaré boi táke. Kissú kissú ze tará néki fonná foijjé de asé eriya, ze tará néki bála gorí risác goré, ze tará néki sócalor babote zane, ze tará néki politiksor babote zane, hítara asé Ruáingare becá-becí mane cúkuriya gorédde. Ruáingaye ziyán néki goijjé hoito fura decóttalla dase nan bála óibo de yían ekkán dase mane ítara ki gorér, acá gorér. Ar kissúdin añárar zeçé néki Arkanor mazé hodún fóñsa koum nái, fóñsa koum híin dase aijjó mane, híine to honó nangeri nobuzé. Zibá néki Putin asé, Raciar raza, híballa dase kes kulíl, ICJ dase ki goijjé. Ar uggúa zibá néki Israelolla dase kes goijjíl, Israelore dase ki gorí faijjé. Mui yían hoito sónde Min Aung Hlaingore to honíkka nosine. Min Aung Hlaingore to honíkka nosine. Min Aung Hlaingore to oboiccói dase than dile mattor ki gorí faribó, dóri faribó. Kissú ódode nangeri tamma ókkol yían báfer, en dase onoráre mui ki gorí domodde, hoi domodde. Toi Ruáingare dase age ze tará néki nosinto de asé, ekón dase notun goríyare sini aiyér mane. TikTokot giyamma de mane cúde cúkuriya zanadde Ruáingare kissú kissúye ar ki. Beggún honó no, Ruáingaye ziyán néki gorér yían dase ekká daki. Mane fura decóttalla dase bála óibo de híndilla dase añára acá gorí. Gorí raziya dase kissú hoito aiccé de no, just only ze tará néki añáráre duk dil, hítara dase bisargán zetot ór, yíanor mazé dase añára becá-becí kúci. Toi ekkedá dase ar ekkedá kúcir uán no. Añáralla bóli ar dase kissú decótte manúic dase becá-becí kúci óiye, ziyán néki añára goijjí bóle yían dase fura koumolla, mane fura zatolla, fura thairanta beggúnolla dase ekkedá bála óiye aibó de yían dase kissú dhoóñr dhoóñr maincé dase kemmen gorér. Te incálla añárar bisargán añára fai, añára decótte añárar right loiyaré dase añára decót zai fari, añára dase beggún miliyaré Allattú dua goijjúm añára right tán loiyaré, añára sóiyi bisargán loiyaré dase añára decót mazé zai fari. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.